Thaa thiëëc. Ba. Shadid. Welcome. Cï ruɔ̈c. Cïn rac cä. Cakë päc. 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 Okay. Cï rɔt bal. Ai, to ba la nyuɔ̈th. Ke ba yan kɔp adhë. Ka piny le tɔ̈u wëu ka dom paan. Kɔp adhë. Mïth ke wan math kërou. Ka cï liec ayelo. Ka cï liec barato. Ka kɔɔr ka wëu. Ka piny tɔ̈u lon paan. Ke ba yan. Ate jur cä jiëë ke dhil. Ayo, ku cï kërë aa lueel ku ba wok jadhe. Ma ye kɔɔr bï gäm wok wï kuiir. Ŋic a. Nyai ke yï nyai nɔm yï. Ŋic a. Të cän yök ɣɔn, ë të ɣɔn cän yök të mɔu kï rɛ̈ɛ̈r ku yï man. Kë dhil. Cïn Nhialic looi man, cïn ŋic yïn cïn ayök. Ba luk, luk të ke ba ya. Lueel ril ku wënda. Ba yï ya gäm wok kï cɔt, ba lɛ lueel miaŋ ŋadï, ŋac wok jɔt. Jöŋda. Wok kɔc wac acie looi. Ba ɣɛn akun ba thiaŋ ë ya kuc. Mai kë cam mɛn ba bɛ dhil. Yïn cä nyic, yïn cä jal nyic man cï rëër ku lueel. Wën tɔ̈ cï yï lël adhil paan ŋa? Kë ya lɛ̈k yïn kä. Wok adhil aa rɔt coor, acï bɛ tɔ̈. Ai tök. Raan nhial la lɛ̈k yïn ke lɔ ba la dhil. Wok acï bɛ tɔ̈. Kë ba jal lɛ̈k yïn kä. Mïth ke wal mun aacï ke liec ka cie, acie loon acien liac. Ake liac nyiëë. Na nɔŋ tëden bɛ ke wëu la yök, bï ke thiaak, ke bä jäl ke kuɔl akɔɔr de pei, lakin wëu ke looi, aya wëu juëc ya. Dɛ̈t ya ye wëu ke dï kɔɔr ke? Ba lɛ̈k yïn, acie lɛ̈ɛ̈t en, lɛ̈ɛ̈t en. Kërë man thiɔ̈k wëu ke dï kɔɔr ke yen ë wɛ̈ɛ̈r piɛth. Ŋu jɔ yïn piny la guëm yïn? Kuan malion ke ŋuan. Ke Uganda. Okay. Ayeke kuath wëu kɔ̈k thöŋ ke wëu. Ka ya nïn ke dït ke ka gam. Nïn ke dït. Ba wëu nïn ke, ma wëu ku ke ba ke yök nïn ke dït ma dït kën bɛ dït. Kï jäl de. Sam rɔt de ke duɔn. Na ye 4M ka kɔɔr, ke yïn ka ke kuath 4M nïn ke ŋuan. Ke dun ye. Ye dït yom ke ye ya ye dït. Cɔk, jam ma dït. Acie cɔk, e loan, e loan, e loan. Yïn cï kɔk ke nyïïr bï la dɔm thar atop ya. Ba ke ba la tïŋ, ba la loan. Ma dek mɔ̈u thuk ke kɔc bï dhil, ye ke wëu cuɛr ke wec.